Улсин Әрәсән эрүл-менд харлһна 2022-гч җилин «Сән гисн эмчин учреждень» марһанд таңһчин адн болн неврологин өвчнә диспансер лауреатнрин тоод орв. Эн учреждения ах эмч Ольга Харченко әмтнә эрүл-менд батрулҗ тус күргсндән күндллһнә һашгар ачлгдв. Иим ик үзмҗтә көдлмш кеснд адн болн неврологин өвчнә диспансерин көдләчнриг Хальмгин Толһач Бату Хасиков йөрәв. Ах эмч Ольга Харченкола хамдан таңһчин адн болн неврологин өвчнә диспансериг эргҗ йовсиг тодлнав. Энд ик ясвр кергтә билә. Кесг арвад җилмүдт мөңгн ясврин көдлмшт олҗ йилһгдәд уга бәәсмн гисн тодлврарн соцсетьд эврә халхдан региона толһач хувалцв. Таңһчин адн болн неврологин диспансерин һол корпусин капитальн ясвр секгдсн 1963-гч җиләс авн 2020-гч җил күртл кегдәд уга бәәсмн. Эн бәәрнә яслтд таңһчин толһачин даалһврар Әрәсән правительствин көрңгәс Хальмгур йилһгдсн мөңгнәс 43 сай арслң мөңгн йовулгдв. Эн бәәрнд болн хаҗудк һазрт гемнҗәх болн көдлҗәх улст сән таал тогтагдв, шин шишлң мебель болн инвентарь хулдҗ авгдв. Эн социальн объект амр биш бәәдлд туссн әмтнд эмчин дөң күргнә. Энд эмнлһ авчах әмтн өөдән чинртә эмчин дөңгиг сән таалта бәәрнд бәәҗ авх зөвтә гисн тоолврарн региона толһач хувалцв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгәс. Давсн хонгин эргцд коронавирус гемәр таңһчд 198 күн гемнв, 95 күн эдгв. Инфекционн больницд 66 күн орв. Эднәс һурвнь күндәр гемнҗәнә, нег күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Пандемия эклсн цагас авн 843 күн өңгрв. Элстд эврә көдлмшән «Баһчуд — суңһвр йосн» зуна сурһулин школ көдлмшән эклв. Эн җилин хөн сарла регионд түрүн болҗ иим нерәдлһтә баһчудын суңһврин комиссин форум давсмн. Тиигхд форумин йовудт таңһчин толһач Бату Хасиков зуна баһчудын суңһврин комиссин школ давулх седвәр өгсмн. Баһчуд иргчин бәәдл тогтаҗана. Тегәд баһчуд дунд суңһврин туст иткмтә бәәдл бүрдәлһн хурц төр гиҗ селвг өгсмн. Хөөннь сурһулин төсв бүрдәх грант авч, орн-нутгин 20 регионмудас баһчудыг суңһврин кергәр соньмсулх көдлмш эклсмн. Әрәсән баһчудын суңһврин территориальн болн участков комиссин гешүд, баһчудын олна организацин орлцачнр, зәңгллһнә гегәрлгч көдлмш күцәҗ, суңһврин комиссин цуг девсңгүдин чинр өөдлүлх кадров көрң болҗана. Зуна сурһулин школын сурһуль хойр: суңһврин зокалын теорь болн зөв әңгәс тогтна. Баһчуд суңһврин кергт орлцлһна керг бас энүнд орна. Дәкәд болхла сурһулин төсвәр даргцлһн болн дасчах төрәр наадд давхмн. Негдүлгдсн государственн таалын порталд Әрәсән ФССП-н цифровой сервис көдлҗәнә. Энүгәр онлайн янзар күцәгдҗәх кергин зәңгиг цуг девсңгәр хәләҗ, дәкәд болхла ямаран нег саалт бәәхиг медҗ болҗана. Ведомств иргнмүдлә чирә үүдәр бас харһна. Ирсн улс ведомствин үүлдврин сурврмудар селвг, өрнә квитанц, күцәгч керг зогсагдсн болн нань чигн төрмүдәр шиидвр авч чадҗана. Хальмгин Росреестр «Регистрация под ключ» нерәдлһтә пилотн төсвд орлцҗана. Эн цагас авн ямр нег өлг-эдиг государственн кадастров тоод эзнә нернд орулхларн цуг кергиг нег ормд күцәҗ болҗана. Урднь тоод орулһна кергиг кадастров палат кедг бәәсмн. Хальмг Таңһчар үүлддг Росреестрин заллтын һардачин дарук Бадма Мукаевин келсәр, Хальмгин государственн регистратормуд өлг-эдиг кадастров тоод тәвх сурһульд экләд дасчана. Һаха сарин 1 шинәс авн үсн зүүтә эдл-уушт эркн биш маркировк кех кергтә. Шин эдлврт орҗах зокалын онцин тускар региона «Мини бизнес» цутхлңгин площадкд давсн брифингин йовудт келгдв. Арһлачнрин сурврмудт таңһчин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министрин дарук Леонид Максимов, таңһчин Роспотребнадзорин заллтын санитарн әңгин ахлач Татьяна Болдырева, электронн документин эрглтин региона операторин элч Санҗи Джонов хәрү өгцхәв. Эднә темдглсәр, һаха сарин 1 шинәс авн оптн болн бичкн хулд кедг хулдачнр маркировн үсн зүүтә эдл-уушин туск зәңгиг «Честный знак» системәр зәңглх зөвтә. Үсн зүүтә эдл-ууш хулдҗах хулдачнр эн өдрәс авн хулд кехләрн касст код судрлҗ, цуг зәңгиг онлайн-кассин системд темдглх зөвтә. Һаха сарин 1 шин күртл цуг хулд келһнә йовудын тест кеҗ, касст 2D сканер кех кергтә. Кемр иим үүлиг кеҗ чадшго болхла, программиг шинрүлх кергтә гиҗ темдглгдҗәнә. «Мини бизнес» болн региона оператор дунд авсн бооцаһар арһлачнр негдлт негдсн системин тоод орад һарһсн һаруһин 80 процентнь хәрү авч чадҗана. Кемр деер заагдсн цаг күртл хулд кеҗәх арһлачнр таал эс күцәхлә, һаха сарин 1 шинәс авн үсн зүүтә эдл-ууш хулдҗ болшго эс гиҗ хулдачнр ялд унхмн. Ода региона Госавтоинспекцәс ирсн зәңгс соңстн. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар йисн аюлта йовдл учрв. Энүнд 15 күн олн зүсн шав авв. Таңһчд хаалһин җисә бүртксн кемд 25 автокөлг согтуһар залҗ йовсн күн бәргдв. Эднәс хойрнь урднь маши залх зөвән геесн әмтн болҗ һарв. Тооца кесн цагин йовудт автоматическ видео болн зургин тодлврар Хальмгт Госавтоинспекцин көдләчнр 2065 административн зөв эвдсн шиидвр батлв. Хальмгт цуг Әрәсән неет бәрлдәнә марһан давхмн. Өргн сурһулин дамшлтын керг-үүлдвр Әрәсән эрдм-сурһулин грантар давҗ, орн-нутгин 20 регионмудас 500 үлү юнармейцнриг негдүлхмн. Неет бәрлдән комплексн спорт болҗана. Энүнд һар бәрлдән, утх хайлһн болн саалтг давх марһан орна. Кесг өдрмүдин эргцд баһчуд олн дамшлтын болн теорин керг-үүлдврт орлцхмн. Марһан олн площадкар давхмн, тер дунд Росгвардин ул деер. Росгвардин көдләчнр тавшлһна белдвр үзүлхмн, кинологин церглтлә таньлдулхмн, олн зүсн зер-зев болн техник үзүлҗ, халһна сурһуль давулхмн. Һаха сарин 10-ла түрүн болҗ хальмг келн улсин хувцна өдр темдглгдхмн. Шин байрин өдр һаха сарин хойрдгч бембә өдрлә давулгдхмн. Эн өдриг эн җилин хаврар Олна Хуралын депутатнр батлҗ, иргнмүд эврә сойлар, тууҗар соньмсч, келн улсин эрдм делгрүллһнә күцл тәвсмн. Эн өдриг угтҗ, һаха сарин 9-лә Элстд ик өргн этнофорум болхмн. Энүнд орлцачнр хальмг хувц уйдг авъясар күүндвр тогтаҗ, эн цага эд хальмг хувц уйлһнд олзлҗ икдүлх төрмүдәр бас күүндвр тогтахмн. Дәкәд болхла мана хотл балһсна сурһулин заведеньсәр хальмг хувцнд нерәдгдсн негдсн кичәл давхмн. Цуг эн төрәр соньмсҗах улс хальмг дизайнермудас мастер-классмуд авч чадҗана. Диилврин талвңд таңһчин үүдәлтин коллективсин концерт болхмн. Хальмг хувцна байрин өдрт таңһчд эс гиҗ талдан орн-нутгт бәәх улс чигн орлцҗ чадҗана.